มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เดิกๆ ดื่นๆ กะบ่หลับบ่นอนเด้ ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าจะ 5 ทุ่มแล้ว หลังจากกลับมาแต่บ้านสวน ไปบ้านสวนหั้นกะสองมื้อหนึ่งคืน แต่ว่ากะหิวหิว เพราะว่าหยัง ไปพุ้นกะได้กินแต่อาหารฝรั่งว่าซั้นซะ แต่ว่ามันกะอยู่ท้องอยู่ดอก แต่ว่าอยู่แต่ตอนกินพี่น้อง แต่ว่ากะ ต้องได้กิน เพราะว่ากะบ่อยากเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หลายอย่างว่าซั้นซะเนาะ ไปกะไปเฮ็ดอาหารฝรั่งกินกับย่าแล้วกะแล้ว มื้อนี้มา หลังจากกลับมาบ้านแล้วข้อยกะหิวข้าว เอาลูกนอนแล้วเรียบร้อย อาบน้ำอาบท่า เอาลูกกินข้าว ผัวกะนอนแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ข้อยกะเลยแบบว่ามาต้มวุ้นเส้นกิน กุ้งนี่เอาออกมาจากตู้แช่แข็งกะมาต้มได้เลยเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันกุ้งนี่ข้อยล้างแล้วเรียบร้อยก่อนที่ว่าข้อยจะไปใส่ตู้แช่แข็งพี่น้อง กะเลยแบบว่ามาสามารถต้มได้เลย บางคนกะอาจสิว่า เอามาจากตู้แช่แข็งแล้วเป็นหยังบ่ล้าง เป็นหยังบ่มาแช่น้ำ เพราะว่าก่อนข้อยจะเอาไปใส่ตู้แช่แข็ง ข้อยล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ข้อยกะเลยแบบว่าเอาออกมาแล้วกะสามารถกินได้เลยว่าซั้นซะ เพราะว่ามันสะอาดละ หลังจากนั้นข้อยกะจิมาปรุง เครื่องปรุงนี่กะบ่ได้ใส่หยังหลายดอก บักเผ็ดนี่ใส่ค่อนข้างจะหลาย ถามว่าเผ็ดบ่ มันบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อมาจากร้านจีน มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดว่าซั้นซะ เห็นบ่ แล้วกะบ่ค่อยแดง ใส่หลายปานใดกะยังคือเก่า รสชาติบ่คือบักเผ็ดไทย บักเผ็ดบ้านเฮาเด้ บักเผ็ดบ้านเฮานี่ค่อนข้างจะเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยล่ะ ถ้าเป็นบักเผ็ดจีนนี่กะบ่ค่อยเผ็ดปานใดว่าซั้นซะ มื้อนี้กะจะปรุงรสใส่เกลือ แป้งนัว น้ำตาล บักเผ็ด แล้วกะซีอิ๊วขาว แล้วกะน้ำปลา ใส่แค่นี้กะแซ่บแล้วล่ะพี่น้อง อันค่อนข้างจะสบายเด้ หั้นมื้อใดแบบว่าอัน ถ้าหากว่าลูกผัวบ่อยู่นี่กะค่อนข้างจะสบาย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ค่อนข้างจะกินผู้เดียว เพราะว่าอันผัวกะไปกินอยู่โรงงาน ลูกกะไปกินอยู่โรงเรียนจั่งซี้นะ แล้วอีกอย่างเนาะ ลูกสาวกะบ่ได้อยู่นำ ถึงแม้นลูกสาวอยู่นำกะค่อนข้างจะเฮ็ดง่ายกินง่ายคือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่าข้อยเฮ็ดหยังลูกสาวกะกินนำว่าซั้นซะ ถ้าหากว่าอันลูกชายบ่มาให้กินเด้ แต่ว่าส่วนหลายถ้าหากว่าอันลูกชายบ่นอนนี่ ต้มซอกต้มเส้นนี่ลูกชายกะจะกินนำ แต่ว่ากะมันบ่ได้ใส่แบบตามใจหั้นนะ ถ้าหากว่าลูกชายกินนำว่าซั้นซะ ต้มแยก ต้มแบบใส่แบบพอนัวๆ หรือว่าต้มใส่ซีอิ๊วจั่งซี้นะ ให้ลูกชายกิน แต่ถ้าหากว่ากินผู้เดียวนี่ค่อนข้างจะสบายเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะเลยแบบว่าจิต้มซดน้ำร้อนๆ แต่ว่ากะคือจิบ่ได้ซดดอก เพราะว่าเส้นมันอืดพี่น้อง เส้นนี้กะอันก้อนเดียวได้นี่แหละ แต่ว่าถามว่ามันแซ่บเท่าอันวุ้นเส้นเท่าบ้านเฮาบ่ มันกะบ่แซ่บเนาะ เพราะว่าอันวุ้นเส้นสายฝนหั้นนะ ของไทยหั้นนะ มันค่อนข้างจะเหนียวจะนุ่ม แต่ว่าอันนี้มันเป็นของจีนพี่น้อง มันกะแซ่บอยู่ แต่ว่ากะบ่ได้แซ่บเท่าของไทยว่าซั้นซะ แต่ว่ากะยังดีเนาะ ที่มันมีให้ซื้อ แล้วกะมีให้ขาย มีให้กิน ราคากะบ่ได้แพงปานใดดอก แพ็คหนึ่งกะได้นะ นี่ล่ะ หน้า